Lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch. Oh mon kon sau, kon Bunong yôk yang he gŭ tâm ăp ntŭk. Jêh ta nơh jêng nau gâp kônh mbah lĕ rngôch ma oh hên oh mon, gâp ŭch mbal nau nkoch bri đê̆ ta. Ta nơh jêng tâm năm 2022. Jêng lah gâp ŭch nau mbal nau nkoch bri rêh jêng Bunong u che kăl e, gŭ rêh bơh ntơm bŭt neh deh lin. Hay lah păng tă bơh bri dak nau rêh jêng u che mai bơh dê mât. Hôm đan ndrei tât ma kon sau nar aơ. Nar aơ ăp lah he rêh jêng gŭ tâm ăp ntŭk. Yor ma nau jêk jê bri dak neh ntu ƀon lan he gŭ tâm nau bu tŭn jot mpet nkep. Nau rêh u che Bunong he kăl e nơh gŭ rêh đăp mpăn. Gŭ bơh nhih bơh mir, săn dak tak chrok, pănh puăch kuăch rveh. Nau tâm nsăk nsong, jêh ri ndŭl mpôl, dŭl deh keh na he, bri huy, neh bhôi, bri bhôi gŭ tâm ăp ntŭk, moh ƀon, tô dak, jêng dak, bơh tô dak Rong tât dih. Tô dak Rtêh tât dih gŭ, tô dak dơng bơh dih, tât bơh tô tât dih gŭ, nau rêh u che Bunong kăl e nơh. Jêh ri năp bơh nhih bơh mir jêng rêh ueh đăp mpăn mâu hŏ geh nau tâm lơh tâm sreh. Nê jêng lah gâp saơ nau rêh u che mai bơh kăl e nơh. Ntơm bơh gâp saơ ma măt, bri ƀon gâp dak Rtêh ta nê jêng ntŭk ndrâm tam bri ao Mbrah, ao Nsung, jêh u Glong, che Ntong, u Blong, jêh u che Ngrong, che Mbong, jêh u Pŭr, ao Play, ao Ndrung, ao Krŭng, u Mbre. Jêh ri đăng tâm âk ntŭk moh, tâm ban ma moh bri tam, dak tam he nơm Bunong ri. Sŭ yôk Nơm Brah, hôm e Nơm Brah, yôk Nơm Weng, hôm e moh yôk Nơm Weng. Nơm Nŭng, hôm e moh yôk Nơm Nŭng. Dak Prêk, dak Rlông, hôm e moh. Jêh bla ta đăng, jêh tô dak Tô, dak Pek, jêh ri dak Ku, jêh ri dak Mbĭn, jêh ri âk moh dak ăp ntŭk, nê jêng nơh du moh bri dak u che he kăl e nơh. Nar a ăt hôm moh kơna lĕ. Nar a jêh ri gâp ŭch mbal nau nkoch bri du lôk mir jêh gâp ang. Ta aơ jêng gâp jan tă bơh bơnăp măt jay aơ jêng ta đê̆. Ta lah geh neh huy, gâp jan huy đăng, neh jêh gâp jan i đa. Jêng hŏng gŭm gâp kah gĭt gŭ n'hanh u n'hanh che n'hanh mĭ n'hanh bơ̆, ta bri gâp dak Rtêh. Ƀon tam gâp ta nê nơh. Jêh bla ta, tô Sătrâu, tô Đăng, tô Jâng Blang, tô Rlăp, tô Mblĕnh, tô Glung, tô Jal, tô Pŭr, tô Play, tô Ndrung, tô Pơso, tô Nsong, jêh dak Săk, dak Mol, dak Nong. Nê jêng du nkual bri nê, jêng bri u che Ngrong kăl e nơh. Jêh moh dak Ngrong nê, jêng che Ngrong gâp nơm dơl moh. Lah ma nkoch bri ri yau păng âk ngăn, yor lah gâp ŭch nkoch mprêng, nkoch ta đê̆ gay ma saơ nau hôm ndrei mât piăng ba. Ta nê nơh ăp mir ba vô jêng ngăn, mir ba tâm nhŭt n'hâm rlŭng. Nau vay ah muih Bunong kăl e nơh jêng lah jêng piăng ba mĭt ba ke ăp ntil hôm yơng bơh ntơm bŭt neh deh lin. Jêng lah tâm yơng tâm đon tâm đon. Bu ranh vay lah rtung rso rto lĕ văm. Ta jêng lah gâp ndrei nau nkoch bri saơ du lôk mir jêh aơ. Ba ta aơ jêng lah bơi ma têch tŭm đăng, jêng lah gâp chăm, gâp nar a jêng nau rêh jêng gâp bơh ma deh, bơ̆ bă gâp sơm hôm jê̆ mir ba rêh đăp mpăn gŭ tâm bri Bunong he nơm. Ê hŏ hao Chin, ê hŏ hao Yuăn, ê hŏ hao Cham, ê hŏ hao Rđê, Jrai, ê hŏ hao Drôn, Lao, Thai. Bri dak Bunong gŭ rêh ueh. Nê jêng gâp saơ hôm e ndrel tât ma kon sau nar aơ. Bri nar aơ nơh, neh ntu neh, hơlĕ tơdê jêh. Biao hôm, mâu hôm geh ueh ôh. Jêng lah bri dak ta nê, jêng lah si gle, nông rtai lĕ, reh jêng lĕ. Chin Yuăn tê ƀư, Drôn Lao tê jan. Lŭ ngu maih vang tâm trôm neh trôm ntu kuai iôt prăp bih he nơm i tâm bri tâm dak mâu hôm geh biao ăn. Neh ntu jêh ri bu tâm pă, tâm pit. Jêh ri đŏng. Jêh bai n'har bu bu he he. Ri bu pă. Yor kon Bunong he nơh hŏr lŭ gŭ mpôl băl tâm bu jêh mâu hôm geh mât geh rai. Yor ri nar aơ gâp ndrel kah gĭt ma piăng ba gâp may bơ̆ dê hôm mât sơm nơh. Jêng âk ndrel lăn ba. Nđăp ma sŭr iăr ndrôk rpu rveh. Ri tâm ăp kon Bunong, jêng ăp tâm rnăk Bunong he jêng. Kơt nê ngăn nau rêh jêng ueh. Bu song he, he song bu. Mâu gĭt ôh nau tâm grang, tâm pit. Muih mir, ntŭk aơ, ntŭk ri, bar năm, pe năm, ri hăn ran, muih tay. Nê jêng nau rêh u che kăl e nơh, nar aơ, jêng lah nđăp lah gâp gŭ tâm bri bu năch a, ta aơ yơh jêng lah. Rgum lĕ ntil piăng, ntil ba, sŭr iăr ndrôk rpu rveh, nđăp bunuyh bunun, bai mpôl, bai noi, bu mât. Bu rgum bu gay ma ueh ndray mât tât kon tât sau hôm e ueh bri dak khân păng. Bi ma Bunong he nơh a tâm bar pe ntŭk gŭ hơlĕ tơdê jêh bri dak. Ta lah hôm đê đăch ta nê ăn khân may blau mât tâm pă mât la ir tăch ôh. Jêh neh a jêng mâu hôm blau deh ôh. Dŭm aơ dŭt Brah Ndu ăn dăp. Gay ma ƀư nhih ƀư mir he, gay ma rêh kon sau he, gay ma ueh, năp ji năp. Yor ri bri dak he Bunong nơh a lĕ biao, môch blang, rngol rhang, ji ăp ntil ndơ ơm bu ranh kăl e bu ƀư lĕ bu ƀư yơh lĕ bu mâu ăn ôh ma he bunuyh tâm bri tâm dak. Yor ri nơh a gâp kah gĭt nau nkoch nê gâp rngot ngăn tă saơ đăng bri dak neh ntu rgô dak rteh, rgô dak krong, rgô dak nông, rgô dak play dak pŭr, ri tât ji dâng ri đăng ri. Nê jêng lah bri u che kăl e nơh. Yor ri nơh a gâp ŭch mbal nkoch nau aơ gay ma he kah gĭt uănh. Bi lah ta ntŭk hôm e bah kơi nê, ta bri Drôn, Bunong he ta nê, bri Yuăn, Bunong he ta nê, mpeh ta bri Lao, Bunong he ta nê, ji mpeh bri Nhật Nam, Bunong ta bri Thái, hôm Bunong he gŭ ta nê, ăn khân may kah gĭt nau aơ, gay ma he tâm mbal nkoch, hôm e buñ bu ranh khân may rai nkoch đon tay kon sau, rai lĕ ntil piăng ntil ba ndôh ndơ mât kơt bu a đăng, bi mi Prăng khân pre blau mât bơh kăl e tât ma kon sau nơh a dru, ndơn dru ndơn khân păng, tât ma khân păng blau hao kăl trôk, kăl mănh, kăl khay, yor ma nau blau gĭt khân păng. Bi he nơh roh lĕ bri dak neh ntu. Nar aơ bri bu aơ jêng blau khân păng mât. Nê jêng lah gâp saơ ta nơh ueh ngăn nau khân păng ndâk nhêk he uănh. Kiao ma tơ hôm e bri krong rong ram tơdê si gle chu chu kuŏng kuŏng ngăn bu mâu ăn ôh nau koh kăt mât tơdê. Yor gâp gŭ ta nơh, gâp gŭ tâm n'hâm tâm si, tâm bri, bu jan nguah nguah nguah, bu nơm dơi geh prăk ri bu rvăt tay neh, ri bu tôch tăm piăng ba ăp ntil, jêng geh tơdê. Bi hên mâu geh prăk ôh, jêng bunuyh ran bri bu a, nâm bu gâp nkoch kơt nê, jêng lah đê đă kơt nê, jêng lah khân may geh nau mĭn uănh tâm rup gâp, jêh ri gâp nkoch nau nê, jêng âk nâng nau hôm nkoch nau êng êng nâng gâp ê lĕ dơi mbal nkoch ôh. Yor ri nkoch ma nau rêh jêng gŭ rêh đăp mpăn. Nau rêh jêng nau bu ƀư jêh jêr ma kon yôk yang Bunong nar aơ he gŭ tâm rlŭ tâm